Nena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, buddho tapati tejasā. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikāratathāgataṃ, siddhitejassayantena nirantaraṃ, samparaṃ siddhitaṃ ceva namo te pana siddhikammanto ti. Buddhatejo mahācando rājā haro, saṅghatāragaṇaseṭṭho averakkhanto. Buddho tilokādhipo ca, buddhasūriyo tamonudo, yanti saraṇaṃ buddhaṃ, natthi tesaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokādhipo ca, dhammasūriyo tamonudo, yanti saraṇaṃ dhammaṃ, natthi tesaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokādhipo ca, saṅghatejo tamonudo, yanti saraṇaṃ saṅghaṃ, natthi tesaṃ bhayaṃ sadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu santu ca tejasā, jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Saraṇaṃ aññaṃ, buddho no saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi no saraṇaṃ aññaṃ, dhammo no saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena jayamaṅgalaṃ. Natthi no saraṇaṃ aññaṃ, dhammo no saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Buddho maṅgalasambhūto, anuttamo maṅgalamāgamma, sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto, gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma, sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalam, saṅghamaṅgalamāgamma, sabbarogā pamuñcare. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. มีจุดจำมีถึงแต่ดีๆ จ้า ขอไหว้สาสังฆาเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์เนาะ ที่ได้มาโฮมพิธียกยอสมณศักดิ์ แล้วก็ถาปนาสถานที่ธาตุในวันนี้ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันสำคัญทางบ้านทางเมือง ของไปอื่นพิเศษหมายสี่เฮา ภายในหมายมีสมณศรัทธา เจ้าครูบาพ่อศีลธรรมบุญชุ่ม ญาณสังวโร เป็นประธานกว่าพระสังฆาเจ้าทั้งหลาย ได้มายกยอสมณศักดิ์พระสังฆาเจ้า 12 ตน ตนไปนอกหมายมีโหเปาหลวง เจ้าเถียงลื่น ผู้ปกครองอื่นพิเศษหมายสี่เมืองไตโคตรวันออก เป็นกองเอากาผู้ฐานะทางฝ่ายซึ่งได้ฝ่ายเมือง แต่มายกยอสมณศักดิ์พระสังฆาเจ้าทั้งหลาย แล้วก็มาตามที่ทาง นี่ก็เป็นเรียบร้อยดีงามแล้ว แต่เขาพระสังฆาเจ้าทั้งหลาย ขับรถปอกไปวัดไผวัดมันก็ขอให้ได้ปอกไป โดยความสุขสวัสดี เนาะ ศรัทธามาหลาย เต็มบ้านเต็มเมืองนำเด้อเนาะ นี่ ทานหลวงเฮา นี่เฮามาบิณฑบาตอยู่ มีโชคมีลาภเด้อ Sādhu, sādhu, sādhu. ขอโทษ โอ้ ขอโทษ อันนี้ก็เป็น อาจารย์อะ อาจารย์ เอาไปจ้ะ เอาใส่ถุงเสื้อแล้ว แล้วก็ปัดก้นคนเดียวเลย ชิมไหวไหม ไม่ได้ดีล่ะ